Ih. Nnan-ak tgadda tmazirt. Ma ɣ a wddi tgadda? Ar ddar ɣar ṭṭawn ɣid dar uṭbib, a illi ɣḍu lxti muḍan lli gigi ur illan. Ix ftiɣ zik ṣṣbaḥ, nnan-i ikka-nn ɣid ɣ 12. Zayd ar ṣṣbaḥ. Ix ftiɣ ṣṣbaḥ, nnan-i zayd ar lxmis. Ix ftiɣ lxmis, nnan-i a sidi hati illa liḍrab. Ssbt, lǧamɛa, lḥadd, ltnin. S iɣ nit tmmut. Ih. Maca llah. Ɛqleɣ-d a wuddi kra n tfeqqirin ɣ tmazirt, wellah ar ufent dduktura ula dduktur. Tigllint lalla Zayna, a stt-irḥem Rebbi. Ih! Wa turu 14 ufrux. Sebɛa n tferxin. Tzri ttkwin n ṭṭibb ɣar ɣ uḥlig-ns. Kullu ma imriḍn ɣ uḍwar iskr dar dduktura lalla Zayna. Tskr lmustacfa ɣ tgemmi, tṛebbu tarwa ɣ iggi n tɣraḍ-ns, ur asn-tekfi lḥlib n tfunast, ula win tṛamt, ur tn-tserbi ɣ lkrruṣa, ur tn-tiwi i lmuṛebbiya, tṛebba-tn s ufus-ns, sul tssɣr-asn kullu ladab d lislamiyat, ttarbiya lwaṭaniya, ɣar s ibbilazn d ixzzirn. Ix txzr afrux, txzr tafruxt, ssnn mad asn-tnna. Ar ttamẓ afrux tflaci-t. Tflaci gis ladab, tflaci gis liḥtiram, tflaci gis luqr. Ih. Tmaɣ disn aylliɣ tn kullu tsmqqur. Sebɛa n tferxin d 14 ufrux, kullu tstahl-tn. Tg nit wazirat ddaxiliya, wazirat lxarijiya ɣ ugns n tgemmi. Ar tnffaḍ lawamir lli d-ikkan dar rrais n lḥukuma n tgemmi, argaz-ns afqir lḥaj. Tada kullu walan lumur. S iɣ ar nit dax tarunt tslatin-ns. Ar nit dax tsaqra tarwa n ccɛb, bla lmuɛllim, bla lmdrasa, bla ṭṭabacir. Tg ḥtta dduktura. Kullu ma yurun ɣ tslatin-ns, ula ɣ ist tmazirt, skrn dar lalla Zayna, ula ma imriḍn, tskr lfrmasyan ɣar ɣ tḥanut-ns. Illa dars kra wudi, tḥḍa-t zɣ lliɣ isul igllin n Ɛanṭar ibnu Ceddad. Ih. Ar itmriḍ wazzan i tmɣart, tazzl-d dars. Ur a itqqn sbiṭar lli dars illan 24 saɛa ɛla 24 saɛa. Ih. Sbiṭar n tmazirt, dduktura lalla Zayna, a stt-irḥem Rebbi. Ula ra d-ak-tnna kfi rrcwa, ula ra d-ak-tnna sir ar ṣṣbaḥ, ula ra d-ak-tnna skr-d rramid. Luqt-nna tuckit taft-nn asafar. Kullu tamɣart-nna mu imriḍ ufrux, ur a tqql s labilans n lǧamaɛa, ula tin lɛamala. Ar ttamẓ afrux, tluḥ-t-in i tɣraḍ-ns, tass ḥizam ssalama s yan liẓar, tmenɛ-as ṣṣbaṭin-ns, tawn nit i lgudrun. Labbist, imma lgudrun ur ta illa ɣakudan, illa lgudrun n ɣakudan istiḥban s labbist. Ar tsllat ɣar i ujwajji ufrux iɣ izri ɣ ddu tgmmi. Tabɛan-t iḍan. Hub, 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 hub. Tsllat i ufrux iga taɣuyyut zud ssi labilans. Ar t-in tsslkam i lalla Zayna, lfjr ur ta di tmutti. Tsers-d lalla Zayna lqhwa, tsers-d asekkif, tsers-d tini, tfḍr inna-s ufrux, ɛad a fllas tamẓ afrux. Tskr-as nit rradyu jiniral. Ar ttamẓ afrux. Ara-t-id, ara-t-id, ara-t-id hilli. Ara-t-id a ta ḥtta kmmi. Hati wa ɛlu ma yaɣn afrux-a ur talla tatirat yakwi lḥal. Ar ttamẓ afrux tall-t f ufa, titn tafukt. All-as taqcaft-ns, all-as taqcaft-ns, ad ẓrɣ taḥbut-ns. Ar nn kullu tẓrra lmɛida ufrux, ula ibɛlal-ns, ula tasa-ns. Ssnɣ ma yaɣn afrux-a. Is di tkkit tafukt, tft-as lḥlib irɣan. Tggz-as ssxuniya f tḥlict-ns. Ṣafi, srs nit. Trẓm nit lfrmasyan, axzan nɣ yan ssnduq. Tasi-d gis kra n wudi, kra n wudi ikka-d ar zɣ lɛahd n Firɛawn. Ar gis tsis urawn n tiskrt. Rẓmnt imi ufrux, rẓm-as imi, rẓm-as imi. Ar trẓumnt imi ufrux, qqnt-as inxar, ar as-tffint isafarn, iɣ inna ufrux, ik! Izzugz isafarn, ffuɣnt lmikrubat. Imma aṭbib n ɣilad, aṭbib n ɣilad iɣ a dars tftit iluḥ-ak-nn rendez-vous ɣ 3 chur. Sul inna-k ackid ɣ 12 a ur tfḍrt. Ix tlkm twala tackid. Ur a daɣ ittacka ɣ 12 ar d id lqqm tiwriɣ i tmaḍunt lli gik illan. Ḥawla wala quwa illa billah. Sul iɣ as ur tfit imkli, rad tsikit imensi. Rkyuti ad tasmint tatura kkid hrmanik ga. Is ak izayd lmrḍ aytaya. Ih. Imma tigllint lalla Zayna, a stt-irḥm, a bi llah iɛmrha dari. Mani x sul llant zud tifqirin-ann tigllinin? Mani x sul llant? Mani x sul llant? Mani x sul llant? Mani x sul llant? Mani x sul llant?